Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков шишлң цергә операц болҗах һазрт одҗ, мана һазрин улсла харһв. Дәкәд болхла таңһчин Толһач подразделеньсин һардачнриг темдглв. Иим баһ наста, билгтә, оньгта, ахр кемд цагин бәәдлиг тоод авдг, салдснрт килмҗтә, кергтә болхла чаңһ офицермүдәр Әрәсә түшмл кеҗәнә. Иим һардврар мана салдснр диилврт өөрдх. Бидн болхла эдн туст седкл амрх бәәхвидн. «Бидн, Төрскән харсхар йовсн цергчнр, мадниг дөңнҗәхд байрта бәәнәвидн» гиҗ мана һазрин күн Ачир хальмгар келсн үгмүдиг би насн турштан тодлхв гиҗ Хасиков темдглв. Хальмгин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева көдлмшин халхар Городовиковск районд одв. Премьер-министр региона эрүл-менд харлһна түрүн девсңгиг шинрүллһн, келн-улсин «Эрүл-менд харлһн» төсвсәр Городовиковск района больницин поликлиническ подразделень тосхгдҗах площадкд сүүр давулв. Эндр өдр белдврин көдлмш давулгдв. Ут тоодан тосхлтын һазрин аһу 1900 шаху дөрвлҗн метр болхмн. Подразделенин тоод ордг әңгс: физиотерапевтическ, педиатрин, инфекцин, функциональн болн инфекцин шинҗлт кедг әңгс, клинико-диагностикин лабораторь, администрацин, санитарн-техническ, инженерн бәәрнс болн 40 күн багтдг конференц-зал орна. Поликлиникүр көдлмшин нег саамд 100 күн ирҗ чадҗана. Аштнь Городовиковск района 14,5 миңһн күн сән таалд эмчин дөң, профилактическ хәләвр, экспресс-шинҗлт, диспансеризац, түрүн эмчин-санитарн дөң, вакцинац болн нань чигн таал авч чадхмн. Дәкәд болхла Босхомджиева эрдм-сурһулин объектмүд хәләв. Городовиковск олн янзта гимназьд ясврин көдлмш төгсв. Чапаевскин школд көдлмш кегдхмн. Хойр объектмүд региона «Хальмгт сурһулин систем шинрүллһнә» төсв күцәлһнә аш болҗана. Правительствин ахлач төсв күцәлһнә көдлмш үнлҗ, кесн көдлмшин чинр темдглв. Капитальн ясврин йовудт олн янзта гимназьд ора, терзмүд, үүдд, түләнә систем, вентиляц, девскр сольгдв. Школын һазадк ясгдв. Школд халун болн киитн усн өгдг систем, канализац, түүмр унтрадг системс бас шинрүлгдв. Дәкәд болхла электр күчнә көдлмш бас төгсв. Эн көдлмш күцәгдсн ашар 380 сурһульчнр сән таалта болв. 2023-гч җил иим сән хүврлтс Чапаевск дундын школ күләҗәнә. Энд 79 сурһульчнр сурчана. Босхомджиева ода цуцлврин көдлмш давулҗах һазрт одв. Школын директорла капитальн ясвр күцәлһнә көдлмшин тускар күүндв. Правительствин ахлач подрядн организац көдлмшиг сәәнәр болн заасн цагла күцәхд дәкәд нег оньг тусхав. Капитальн ясвр давх цагиг оньдин правительств бүрткҗәнә. Эн җил мана таңһчд 24 сурһулин учрежденьс шинрүллһнә зурад орҗана. Бидн өдр болһн школ болһнд кеҗәх көдлмш бүрткҗәнәвидн. Подрядн организацмуд көдлмшән сәәнәр цаглань кеҗ, объектмүд заасн цагла эдлврт орх зөвтә гиҗ Гиляна Босхомджиева темдглв. Таңһчин Олна палат «Нег час министрлә» федеральн төсв шинәс эклҗәнә. Шин эфирмүдин йовудт министрмүд Хальмгин бәәрн улсас орҗ ирсн сурврмудт хәрү өгхмн. Төсвин түрүн гиич таңһчин йиртмҗин көрңгин болн йиртмҗ харлһна министр Очир Җамбинов болв. Министр олн сурврмудт хәрү өгв. Эннь хог-бог буру эд-бод кедг болн Элстин һол цеврллһнә, таңһчин ө-шуһу модна көрң икдүллһнә болн региона йиртмҗин министерствин үлмәд көдлдг олна советин көдлмшин күртл сурврмуд әмтиг соньмсулв. Күүндвр региона Олна палатын элчнртә болн региона олна зәңгллһнә эв-арһсин орлцата күүр болв. Энд күүндсн төрмүдин соньн төр гиҗ Хальмгт нефть болн газ олҗ авсн шин һазрмудын туск күүндвр темдглҗ болҗана. Элстд Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министр сурһульчнрла харһв. Алексей Этеев искусственн интеллектин туст кеҗәх көдлмшин, эн цага нейротехнологин тускар келҗ өгв. Искусственн интеллектин отрасль болн эн халхар көдлҗәх әмтн баһ наста. Харһлтын йовудт баһчуд IT халхар юуһар соньмсдган, цааранднь ямаран сурһуль сурхар бәәхин тускар келв. Көвүд-күүкд школ төгсәсн хөөн программированяр соньмсх туск тоолврарн хувалцв. Хальмг ик сурһульд инженерн-технологическ классмуд төрәр презентац давв. Иим классмуд таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерствин зәрлгәр бүрдәгдҗ, номин, инженерн медрл, сурһульчнрин шинҗллтин болн дамшлтын арһ икдүлхин, иргчдән дасх медрл шүүҗ авхд дөң болхин төлә давулгдҗана. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 11 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 12 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 23 күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн төдигәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2674 шиидвр батлв. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат-Аренад» грек-римск бөкин янзар 16 нас күрәд уга көвүдин дунд Хальмгин ик марһан давв. Эн дөрлдәнә дииләчнр Өмн үзгин федеральн округин марһанд орлцхмн. Марһанд орлцхар 100 һар көвүд хурв. Энүнә йовудт Хальмгин спортын болн физическ сойлын министр Константин Батыров йилһән сән темдгүд бәрүлҗ йөрәв. «Физическ сойлын болн спортын йилһән сән көдләч» ачлвр таңһчин грек-римск бөк сөрлдәнә хамцу командын тренер Виктор Бактаев авв. Цуг Әрәсән болн регионмуд дунд давдг марһанд кесг дәкҗ диилвр бәрҗ йовсн Игорь Фаустов спортын бөк сөрлдәнә Әрәсән спортын мастер нер авв. Приютн района Первомайск поселкд цергә даалһвран күцәҗ йовад әмнәсн хаһцсн цергчнрин санлд нерәдгдсн җил болһн волейболар залу улс дунд давдг секәтә турнир давв. Тогтсн авъясар Первомайскин селәнә лицейд цергин даалһвран күцәҗ йовад әмнәсн хаһцсн улсиг тагчг зогсҗ санлнь тевчв. Ут тоодан дөрлдәнд Элстәс болн районудас 10 командс орлцв. Харһлтын ашар һурвдгч орм «Однокурсники» команд авв, хойрдгч ормд Целинн района «Ик Чонос» команд һарв, негдгч орм Хальмг Таңһчин администрацин команд эзлв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.